Информационнӧй программа «Вести Кудымкар». Вились тіянкӧт студияын Ирина Батуева. Бур рыт! Дженыта талуння темаэз йылісь. Призывниклӧн лунӧ том морттэзкӧт пантасисӧ военкоматісь уджаліссез. Мыля зонкаэзӧс корӧны не пышшавны армиясянь. Педколледжись велӧтчиссез вермисӧ велӧтісьлӧн краевӧй конкурсын. Ноябрь 17-ӧт лунӧ участковӧй уполномоченнӧйезлӧн службалӧ тырис 95 год. Эта службаыс заслуженнӧя лыддиссьӧ ответственнӧйӧн и коланаӧн быд морт понда. Этна кыввезсянь пондӧтчӧ полицияын службаись быд сотрудниклӧн лун. Участковӧй служба — это уджлӧн торья фронт, медважнӧй правоохранительнӧй органнэзлӧн системаын. Службалӧн основаӧн лоӧны преданнӧй уджлӧ морттэз. Сегодня служба участковых уполномоченных полиции — одна из наиболее важных в системе органов внутренних дел. Основу этой службы составляют преданные своему делу люди. Участковые уполномоченные полиции наделены широкими полномочиями практически во всех направлениях деятельности органов внутренних дел. Ежедневно участковые решают различные проблемы населения на вверенных им участках, занимаются профилактической работой, выявляют и раскрывают преступления, вносят значительный вклад в дело укрепления общественного порядка и общественной безопасности. Россияись МВД-лӧн «Кудымкарский» нима межмуниципальнӧй отделын служитӧны 23 участковӧй. Только таво нія осьтісӧ 130 преступленнё. Адззисӧ 1000-ся унажык административнӧй нарушеннё. Участковӧй уполномоченнӧйезлӧн контроль увтын 2000-ся унажык морт, кӧдна сулалӧны полицияын учёт вылын. И кытшӧм бы сьӧкыт ноша эз вод сотрудниккезлӧн пельпоннэз вылӧ, участковӧйез пыр готовӧсь локны отсӧт вылӧ. Стаж работы в участковых уполномоченных полиции составляет 5 лет. Я обслуживаю административный участок номер 21, в который входит Белоевское сельское поселение, а именно село Белоево и прилегающие к нему деревни. Заявления поступают разного рода, как от краж, так и обычными семейными скандалами. На каждое сообщение приходится реагировать, выезжать, проводить проверки, принимать законные решения. На каждое сообщение мы готовы всегда отреагировать, прибыть в кратчайшие сроки, помочь людям разобраться в их сложившейся ситуации, ну и по ихним заявлениям принять законное решение. Участковӧй уполномоченнӧйезӧн обслуживаемӧй территорияэс паськытӧсь, оліссез уна, а обращеннёэс быдкодьӧсь. Полицейскӧй профессиялӧн этна представителлез достойнӧя керӧны ассиныс служебнӧй долг и кужӧны уджавны отиркӧт. Здравствуйте. Участковый уполномоченный полиции Попов Игорь Сергеевич. Что у вас произошло? Адззыны контакт вермӧны быдӧнныс и быдӧнныскӧт. Кудымкарись 12-ӧт и Климова микрорайоннэз да карлісь юго-восточнӧй часть обслуживайтӧ Артемий Васькин. Сы административнӧй участок вылын олӧ 4000 гӧгӧр морт. Отсасьӧ быдыслӧ. Участковӧйӧс тӧдӧны, доверяйтӧны и уважайтӧны. Если что, обратишься, поможет. Приходит, проверяет, что где как. Ничего, хороший это участковый. Видзны лӧнь и порядок карын отсалӧны нія, шуӧны татӧн оліссез. Участковӧй уполномоченнӧйез йылісь баитӧны только бура. Я про участкового только хорошее могу сказать. Он нас вообще любыми вопросами, вот к нему подходишь, он объяснит. Он как тут вот, знаете, свой человек, как бы спокойнее, он всегда приходит, спрашивает, проверяет. Он вообще у нас такой парень. Мы всегда: Артем, Артем, потому что он молодой, мы как бы уже в возрасте, и как бы ничего даже вот, знаете, очень спокойный. Он такой вот, как бы сказать, редко такие бывают. Вот любое время ему позвони, вот надо что-нибудь, вот он всегда посоветует, всегда вот скажет. Локтан вежалун одзын участковӧй уполномоченнӧйезлӧн профессиональнӧй праздникӧн полицияись сотрудниккезӧс поздравитіс юралісь. Сія рад, что эмӧсь надёжнӧй морттэз, кӧдна бура керӧны удж. В преддверии юбилейной даты особо хочу отметить наших ветеранов, отдавших лучшие годы данной службе. Сердечно поздравляю вас, дорогие ветераны, с праздником! Желаю вам крепкого здоровья, оптимизма, душевной энергии на долгие годы. Я выражаю слова глубокой благодарности семьям и родным сотрудников органов внутренних дел, которые хранят тепло домашнего очага, разделяют успехи и неудачи, с волнением и тревогой ждут их со службы. И, конечно же, я поздравляю весь личный состав отдела участковых уполномоченных полиции с профессиональным праздником. Желаю вам здоровья, жизненного оптимизма и успехов в службе на благо жителей нашего города и района. Профессиональнӧй праздник лунӧ нія сідзжӧ пондасӧ синйыны порядок сьӧрын. Эта профессияыс вежалуннэз оз тӧд. Ирина Батуева, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». Мый сэтшӧм армия и кыдз ӧні служитӧны, висьтасисӧ военнӧй комиссариатісь уджаліссез. Кудымкарын чулаліс быдгодся призывниклӧн лун. В 30 лет вы одумаетесь: меня не взяли на работу, нет военного билета. Военный билет вам заменит справочку, а с этой справочкой работодатель будет думать, стоит ли брать такого человека, который когда-то откосил от армии, и каким путем. Медбы том зонкаэз армиясянь эз пышшалӧ, уклонисттэзлӧн судьба йылісь нылӧ висьтасисӧ паськыта. Карись военкомат ӧктіс призывниккезӧс тӧдсӧтны армейскӧй оланлӧн режимкӧт, шӧр моггезкӧт и требованиеэзкӧт. Я так думаю, наверное, если не служил, то это плохо. Все-таки нужно служить. Это какое-то разнообразие, может быть, для молодых людей, поскольку в наше время не каждый может позволить выехать. А на сегодня для молодых людей это есть возможность вообще выехать за пределы Пермского края. Конечно, это воспитание. Для мужчины это воспитание, это, можно так сказать, даже молодой человек просто воспитывает свою личность, может, духовность свою как-то, поскольку там он находится именно вот с мужчинами, нежели с мамой, нежели с папой. Унажык зонкаэз коласісь это среднеспециальнӧй заведеннёэзісь велӧтчиссез. Лоан служитіссез сеталісӧ юасьӧммез, ӧні специалисттэзсянь позьӧ тӧдны быдӧс, мый интересуйтӧ и тӧждӧтӧ армияын. Шӧрторӧн кольччӧ сія, мый пыр видзӧтӧны призывниклісь здоровье, семейнӧй положеннё, велӧтчӧм и трудоустройство. Том пӧлӧс коласын мнениеэз чужисӧ неӧткодьӧсь. Да, я желаю служить в армии. Как бы хочется больше в артиллерийских войсках служить. Ну, по плану, как, не знаю, как пойдет. К службе в армии отношусь, в принципе, хорошо. У меня брат в этом году вернулся в мае из армии. По его рассказам, стоит сходить в армию. Я так считаю, что каждый истинный человек, считающий себя мужчиной, просто обязан отслужить в армии. И как бы понять, что на самом деле как бы сейчас происходит в мире и так далее, как бы благодаря армии. Пышшаліссезӧс армия оз радейт, ежели мортлӧн эм возможность и эм здоровье, служитны колӧ, лыддьӧ военнӧй комиссариат. Традиционнӧй ӧксьӧм вылын лоан призывниккезлӧ мыччалісӧ военно-патриотическӧй тема вылӧ фильм. А кытчӧдз округ пасьта одзлань мунӧ призывнӧй кампания, том зонкаэзӧс корисӧ не пышшавны и ас кадӧ мунны комиссияэз. Ирина Батуева, Алексей Быков, Вести, Кудымкар. Пермскӧй крайись отборлӧн пункттэзісь военнӧйез корӧны зонкаэзӧс служитны контракт сьӧрті. Сія кадӧ, кӧр Пермскӧй крайын активнӧя уджалӧ призывнӧй кампания, контракт служитӧм сьӧрті отборлӧн пункттэз кошшӧны военнӧй служитӧм понда достойнӧй морттэзӧс. Кандидаттэз дынӧ требованиеэс простӧйӧсь. Основные требования к кандидатам — это, конечно, возраст. Кандидат на военную службу по контракту не должен быть моложе 18 лет и при заключении первого контракта не должен быть старше 40. Второе основное требование — это, конечно, быть годным по состоянию здоровья и по результатам медицинского освидетельствования иметь категорию годности А — годен к военной службе, либо категорию годности Б — годен к военной службе с незначительными ограничениями. Профессионально-психологическӧй отборлӧн результаттэз сьӧрті колӧ шедтыны профессиональнӧй профпригодностьлісь категория не учӧтжыка куимӧт группася, колӧ здоровье, вын и юрвем. На военную службу вообще, в принципе, могут поступить отдельные категории граждан, такие как граждане, находящиеся в запасе, это то есть мужчины, которые уже отслужили военную службу по призыву и находятся в запасе. Вторая категория граждан — это граждане мужского пола, не служившие военную службу по призыву, но имеющие высшее профессиональное образование и среднее профессиональное образование. Третья категория граждан — это военнослужащие, проходящие военную службу в настоящее время по призыву и выслужившие определенный срок, то есть не менее 3 месяцев он прослужил по призыву, может изъявить желание поступить на военную службу там же по контракту. Четвертая категория граждан — это граждане, конечно, женского пола, не состоящие в запасе. И последняя категория — это иностранные граждане, которые имеют при себе документ, подтверждающий законность их нахождения на территории Российской Федерации. Контракт сьӧрті военнӧй службаыс сетӧ стабильнӧй материальнӧй обеспечение, достойнӧй социальнӧй пакет и карьернӧй рост. Любой военнослужащий имеет возможность построить и сделать свою карьеру. Во время службы ему предоставляется возможность обучаться, поступать как в среднепрофессиональное образовательное учреждение, так и высшее профессиональное образовательное учреждение, получать, соответственно, образование и возможность становиться на следующий ранг, на следующий уровень, на следующую должность и получать выше звания, получать гораздо больше денежное довольствие, чем он получал изначально, поступив на военную службу по контракту. Военнӧйез служитӧны Свердловскӧй и Челябинскӧй областтезын. Таво Пермскӧй крайись 500 морт ни кӧсйисӧ служитны контракт сьӧрті. Перемись отборлӧн пункт видзчисьӧ эшӧ. Тӧдны унажык эта сьӧрті позьӧ военнӧй комиссариатын. Ирина Батуева, Александр Рябков, Вести, Кудымкар. Карись педагогическӧй колледжись студенттэз лоисӧ вермиссезӧн «Учитель, которого ждут» нима конкурс вылын. Талун школаӧ быдпырся пыртчӧны виль стандарттэз, кӧдна корӧны удж дынӧ ыджыт внимание да колана мог. Медбы быд урок вӧлі ассяма, колис ас бӧрын быд челядёк юрын мыйкӧ вильӧ, эта понда велӧтіссес пуктӧны уна вын. Карись педагогическӧй колледжын студенттэзӧс велӧтӧны уджавны быдкодь методикаэзӧн. Велӧтчӧмся ыджыт места студенттэз оланын занимайтӧны быдкодь вермасьӧммез. Наши студенты ежегодно участвуют в различных конкурсах и на уровне региональном, и на уровне Приволжского округа. В целом, хорошая творческая группа педагогов, которая готовит наших конкурсантов, практически на протяжении 5 последних лет в данном конкурсе, это региональный конкурс «Учитель, которого ждут», открытый урок, наши студенты занимают призовые места. На сегодняшний день мы планируем выезжать на конкурс. Конкурс областной, отборочный тур. Это конкурс «Молодые профессионалы», WorldSkills Россия. Мы выезжаем с Владом Щуковым и выезжаем с Валентиной Зубовой. Ну, надеюсь, тоже на положительный, хороший результат. Педагогическӧй колледжись велӧтчиссез ӧні тӧдӧны, кытшӧмӧсь велӧтіссез, кӧдӧ видзчисьӧны. Студенттэз лоисӧ вермиссезӧн «Учитель, которого ждут» нима конкурсын. Вермасьӧм вылӧ ветлісӧ том зонкаэз, кӧдна бытшӧма мыччалісӧ ассиныс тӧдӧммезнысӧ. Владислав лоис вермисьӧн аслас направленнё сьӧрті. Сія бытшӧма мыччаліс асьсӧ жюри одзын, чулӧтіс лӧсьӧтӧм уроклісь фрагмент. На конкурсе было три этапа. Самопрезентация: надо было представить себя и рассказать о своих увлечениях. Открытый урок, провести урок, и мастерская игры. То есть мы вытягивали тему игры, за определённый период мы подготовили эту игру и потом проводили на студентах. Нам попалась тема «Новый год разных народов». Мы подобрали традиции с народов разных стран и подготовили такую небольшую конкурсную программу. То есть у нас было две команды, и они соревновались, знакомились с традицией и применяли их на себе. Обязательно нужны такие конкурсы, потому что в них мы приобретаем какие-то новые знания, совершенствуем уже приобретённые, делимся своим опытом и, получается, готовимся к своей будущей профессиональной деятельности. Спорт дынӧ челядьӧс колӧ велӧтны эшӧ учӧтсянь. Эта понда том велӧтісь Семён аркмӧтіс виль интереснӧй уроккез, кӧдна быд пырся лоӧны сьӧлӧмви челядьлӧ. Аслас направленнёын Семён босьтіс мӧдік места. Одзлань зонка сувтӧтӧ ас одзӧ вылын моггез. Процесс был очень насыщенным, было много творческих моментов, которые мы как бы не предвидели, но всё равно всё получилось шикарно, я думаю. Урок разработан был и связан с темой коми-пермяцких игр и забав. Класс детей был четвёртый, начальное звено, потому что там преобладают игровые моменты. Для них это было ново и интересно, потому что до этого они не слышали и не играли в такие игры. Очень хорошо восприняли. Ыджыт пай студенттэз вермӧмӧ пуктісӧ велӧтіссез, кӧдна лун и ой думайтісӧ виль уроккез вылын. Нія пыртісӧ оланӧ ас сяма приёммез да методдэз, кӧдна отсалӧны челядьлӧ вежӧртны материал. Процесс всегда занимает достаточно долгое время. Готовились мы, наверное, недели две к этому конкурсу. У нас была своя команда преподавателей. Для каждого студента было несколько преподавателей, которые готовили урок, самопрезентацию. Ну а в самой Перми мы уже со студентами готовили мастерскую игру. То есть это занятие, которое они проводили уже там на месте. Чожа эна студенттэз лоасӧ велӧтіссезӧн. Асланыс кужӧммезӧн да вермӧммезӧн пондасӧ торйӧтчыны челядькӧт. Сійӧн вачкисяна вермасьӧммез быд пырся лоӧны коланаэзӧн. Эд татӧн студенттэз не только мыччалӧны асьнысӧ, но и босьтӧны ас понда виль идеяэз, кӧдна одзлань лоасӧ ыджыт отсӧтӧн. Татьяна Конюкова, Алексей Быков, Вести Кудымкар. Ноябрь месяцӧ чулӧтчӧ диабеткӧт пессьӧмлӧн лун. Кудымкарын эта кежӧ чулӧтісӧ акция. Диабет — сьӧкыт шогӧт, кӧда быд годӧн паськалӧ. Талуння лунӧдз эз адззӧ эта шогӧтлісь веськӧтчансӧ. Сійӧн быд шогалісьлӧ колӧ ас кадӧ сетны анализзэз. «Наше здоровье в наших руках» нима мероприятие чулаліс диабеткӧт вермасьӧм лун кежӧ, кытӧн быд локтісь вермис проверитны вир, тӧдны здоровье видзӧтӧм сьӧрті уна коланасӧ. 15 ноября отмечается Всемирный день борьбы с сахарным диабетом. И именно этому дню посвящено наше сегодняшнее мероприятие, которое организовал Коми-Пермяцкий филиал Центра медицинской профилактики совместно с культурно-деловым центром. Сахарный диабет является очень распространённым заболеванием, которое приводит к инвалидизации населения. В общем, с целью именно выявления раннего, да, проводится этот день для того, чтобы жители нашего города, гости нашего города могли определить свой уровень сахара в крови. Ӧксьӧм вылын позис сетны вир, тӧдны сахарлісь уровень. Эта процедурасӧ оз ков кольны бокӧ, медбы одзжык тӧдны шогӧт йылісь. Медиккез шуӧны, мый вирлӧн анализ вермас висьтавны да сувтӧтны шогӧтлісь одзланься паськалӧм. Сейчас мы будем брать кровь на сахар. В норме у здорового человека сахар до 5,5. Но так как здесь у нас есть люди, страдающие диабетом, мы норму не устанавливаем. У каждого норма своя. Для здорового человека после еды это нормально. Если натощак, это показатель повышенный. Мероприятие вылӧ сідзжӧ локтісӧ том отир, кӧдна нуӧтӧны диабетлӧн профилактика сьӧрті отсӧт. Нылочкаэз меряйтісӧ локтіссезлісь давленнё да мӧдік показателлез. Нія ыджыт охотаӧн нуӧтӧны ассиныс мог, отсалӧны пӧрисьжык отирлӧ видзӧтны асланыс здоровье сьӧрын. Сегодня профилактика сахарного диабета. Мы пришли, чтобы помочь измерить сахарный диабет, заполнить документы от волонтерства. Я измеряю артериальное давление, Алена пишет данные и измеряет вес. Ӧксьӧм вылын позис не дзир сетны анализ да тӧдны мӧдік показателлез, но и кывзыны лекцияэз, кытісь туйис тӧдны здоровье сьӧрын видзӧтӧм сьӧрті правилоэз. Этшӧм мероприятиеэз лоӧны коланаэзӧн, эд не быд пырся отирлӧн эм кад да сьӧм локны больницаӧ. Татьяна Конюкова. Кужись киа инькаэзлӧн абу кад гажтӧмтчыны, эд ны уджсянь быдӧс гӧгӧр лоӧ гажа. Да и вежалун кежӧ козин йылісь юасьӧм оз сувт. Эта не керку, а музей. Медодзза дума пырӧ гӧссезлӧ, кӧдна локтӧны Екатерина ордӧ. Татӧн позьӧ пантавны быд рӧма дзоридззез, кӧдна дзик ловьяӧсь оссьӧмась пызан пасьта. Полкаэз вылын сулалӧны тӧдтӧм пуэз, кӧдна оз вачкисьӧ ӧтамӧд вылӧ. Быдкодь вӧрпиэз да мӧдік берся усьӧ син вылӧ. Быдӧс эта басӧксӧ аркмӧтӧ Майкорись кужись киа инька, кӧда оз сет аслыс гажтӧмтчыны кузь арся рыттэзӧ. Это с раннего-раннего детства. Первый вид деятельности это был у меня макраме, а потом крючок. Потом крючок, а потом уже все остальные виды я их изучила самостоятельно. По образованию я агроном, очень люблю цветы. Летом это, значит, цветы, растения. А зимой это уже претворение во что-либо, либо это вязание, либо вот эти, получается, из бисера. Мастерица пондыліс уджавны быдкодь технологияэзӧн, кӧдна кокнита сетчӧны инькалӧ. Сідз, сы кипод увтісь петісӧ топиарийез, бисерись пуэз да дзоридззез, быдкодь материалісь картинаэз. Оз коль Екатерина бокӧ и гӧрдззисьӧм. Талуння лунӧ сы гардеробын не ӧтік аскерӧм паськӧм. Горт понда быд колана торрез сія оз босьт магазинісь, а керӧ ачыс. Мне нравится познавать новое, очень люблю все новое. Как бы если я узнала, вот, что есть такой вид деятельности, значит, я пытаюсь обязательно попробовать это. Если это у меня все-таки получается и лежит к этому душа, я продолжаю этот вид деятельности. Но если что-то уже не по мне, вот как я, например, пробовала делать цветы, изготовлять из бумаги гофрированной, сейчас она очень красива, но не лежит к бумаге душа. Что бы я ни пыталась сделать из бумаги, из бумаги не получается. Очень люблю прясть шерсти. Вот в это время, скучное, вот в это время я всегда начинаю с прядения шерсти. Как бы в детстве пробовала, не получалось. А потом в 30 лет просто вот села за прялку, вспомнила, как это делала мама. И вы знаете, не поверите, вот просто как ручейком пошло. Вот видно, я считаю, что это на генетическом уровне. Вӧр-ва инька понда эта медодзза отсасись, кӧда сетӧ творчество понда не дзир виль идеяэз, но и материаллэз, кӧднаись шогмӧ басӧк берся. Ӧтӧрын уджавтӧн инька небӧ уна вын. Гожум коста керку гӧгӧр быдтӧ чӧскыт дука да быдкодь рӧма дзоридззез, кӧдна гажӧтӧны отирлісь син. А керку ӧшыннэз вылын инька ӧктӧм фиалкаэзісь быдса коллекция. Этшӧм уджыс сылӧ вайӧ уна гаж, быд дзоридз сы понда дзик пи, кӧда бӧрсянь быд пырся бытшӧма видзӧтлӧ. С природным материалом вообще хорошо работать. Вот потом я покажу картины из природного материала. Вот как бы те, которые все-таки вид деятельности, тот, который поближе к душе, видно, теплее по организации, он, конечно, лучше идет. А тот, который вот уже посложнее, который требует побольше физических, например, уже усилий, тоже уже уходит. Вот, например, сплетенная мною корзина, очень хотелось плести корзины. Плела вначале маленькие, они мне поддавались из тоненьких прутьев. А вот когда попробовала эту корзину, в пальцах не оказалось силы достаточной. Екатериналӧн семья быдкодя отсалӧ сылӧ. Быдыс лыддьӧны, мый творчество вайӧ бур настроеннё. Кужись киа инька одзын оз сувт юасьӧм, кытісь небны вежалун кежӧ козин. Быдӧс сія керӧ ачыс, пуктӧ сэтчӧ ассис сьӧлӧмсӧ да шонытсӧ. О, семья очень даже благосклонна к этому виду деятельности. У меня одна дочь, она тоже занимается практически большинство видами деятельности. Но сейчас она много очень рисует. Рисует картины по номерам. Я тоже пробовала, но уже зрение не позволяет. Но картина очень красиво, алмазная вот получается, вышивка тоже хорошо получается. Но зрение, уже зрение посажено, поэтому как-то вот не получается. Инька одзлань мӧдӧ зорӧтны ассис творчествосӧ, матісь планнэзын тӧдсасьны виль технологияэзӧн. Екатерина лыддьӧ, мый этшӧм мог сетӧ сылӧ вын, вайӧ оланӧ гаж. Татьяна Конюкова, Александр Рябков, Вести Кудымкар. Эта вылын миян быдӧс. Вились пантасямӧ ашын рытнас. Быдӧс бурсӧ, адззисьлытӧдз.